ဂီၤနံၤဟါလၢအဂ့ၤကိးဂၤဒဲး ဒီပုၢ်ဝဲၢ်မုၢ်ဘၣ်သရၣ်သမါ. တနံၤညါအံၤ လါ January ထီၣ် 16 သီနီၤ 2025 နံၣ်န့ၣ် ထံၣ်လိာ်ယဝဲကညီတၢ်ကစီၣ်ဒိးန့ၣ်လီၤနီၤ. တနံၤညါအံၤ ကတဲဘၣ်တၢ်ကစီၣ်အခိၣ်တီအိၣ်ဝဲဒၣ် သၢထံၣ်လွံၢ်ထံၣ်နီၤ. တၢ်တထံၣ်န့ၣ်မ့ၢ်လၢ စကစနီၤ အခိၣ်ခံဂၤတဂၤမ့ၢ်လၢ စိဝ့နီၤ လဲၤတုၤဝဲဒၣ်လွဲၢ်ကီၢ်အခါန့ၣ် ဘၣ်တၢ်ခးအီၤဒီး 107 မမနီၤ. တၢ်ကစီၣ်ပာ်ဖျါနီၤ. ခံဘိတဘိန့ၣ်မ့ၢ်လၢ ကြားဖြတ် တၢ်မၤ ကရှဲလဲဝဲန့ၣ်နီၤ ကညီဖီၣ်စုကဝဲၤဒီးတရူးမုၢ်ကျိၤဝဲၤကွာ်ကစၢ်တဖၣ်ထံၣ်လိာ်သးနီၤ. တၢ်ကစီၣ်လီၤစဲဝံၤစါအဃိ တဲပၠးမိၢ်ဘၣ်သရၣ်သမါန့ၣ်လီၤနီၤ. တၢ်ကစီၣ်သၢဘိဒီးလွံၢ်ဘိန့ၣ် မ့ၢ်ဝဲဒၣ်လၢသုးက့လွံၢ်ဒီးယ့ကီၢ်ဆၣ်အပူၤနီၤ တၢ်ဒုးကစီၣ်နီၤ. တၢ်ဒုးကစီၣ်ယထံၣ်ဘၣ်ဖဲန့ၣ်ခံဘိလီၤနီၤ. တဲဆိဘၣ်ဃးလၢ ဒုၣ်ဒါသုးမီၤစိရိၤအခိၣ်ခံဂၤတဂၤမ့ၢ်လၢ စိဝ့နီၤ လဲၤဝဲလၢ လွဲၢ်ကီၢ်အဆၢကတီၢ်န့ၣ် ဘၣ်တၢ်ခးအီၤဒီး ရှော့တိုက်ဒုံး တၢ်ကစီၣ်ပာ်ဖျါဝဲနီၤ. ကရ့ၣ်နံၤကီၢ် ကယားပြည်နေ့ န့ၣ်နီၤ ကရ့ၣ်နံၤကီၢ်မုၢ်နံၤပှၤတဲယၤနီၤ ကရ့ၣ်နံၤကီၢ်မုၢ်နံၤန့ၣ် အဝဲဒၣ် ဒုၣ် ဒါသုးမီၤစိရိၤအခိၣ်ဒိၣ်ခံဂၤတဂၤ စိဝ့န့ၣ် ကလဲၤထီၣ်ဝဲဒၣ်ကရ့ၣ်နံၤကီၢ်မုၢ်နံၤအဃိန့ၣ် လဲၤတုၤဝဲဖဲကရ့ၣ်နံၤဆၢကတီၢ်န့ၣ်နီၤ တၢ်ခးအီၤဒီး ရှော့တိုက်ဒုံး နီၤ အိၣ်ဝဲဒၣ်ဂ့ၤန့ၣ် မ့ၢ်ဝဲလၢ BWM နီၤ Brave Warrior for Myanmar နီၤ of Myanmar ထုးထီၣ်ရၤလီၤဝဲတၢ်ကစီၣ်ပာ်ဖျါဝဲန့ၣ်လီၤနီၤ. ဖဲလါ January ထီၣ် 14 သီ မုၢ်ဟါလီၤ 7 နၣ်ရံၣ်ဆၢကတီၢ် ဖဲကရ့ၣ်နံၤဝ့ၢ်နီၤ အကရ့ၣ်နံၤကီၢ်စဲၣ် ဖဲလွဲၢ်ကီၢ်အဝ့ၢ်ကိပူၤနီၤ ဒုၣ်ဒါသုးမီၤစိရိၤအခိၣ်ခံဂၤတဂၤ စိဝ့ လဲၤတုၤဝဲဖဲန့ၣ်အဆၢကတီၢ်န့ၣ်နီၤ ဘၣ်ဖဲအဝဲ အီၣ်မ့ၤမုၢ်ဟါလီၤဆၢကတီၢ် ညစာစားပွဲ နီၤ ဖဲကရ့ၣ်နံၤကီၢ်ဝဲဒၣ်အဘျီၣ်ဒိၣ်ပူၤန့ၣ်နီၤ. ကရ့ၣ်နံၤကီၢ်စဲၣ်အဘျီၣ်ဒိၣ်ပူၤနီၤ တၢ်ခးအီၤဒီး 107 မမ ယဲၢ်ဖျၢၣ် အိၣ်ဝဲဒၣ်ဂ့ၤန့ၣ် မ့ၢ်လၢ BWM ကရၢထုးထီၣ်ရၤလီၤဝဲတၢ်ကစီၣ်ပာ်ဖျါဝဲဒၣ်န့ၣ်လီၤနီၤ. တကးဒံးဘၣ်နီၤ တကးဒံးဘၣ်တဘျီဃီန့ၣ်နီၤ ဒုၣ်ဒါသုးမီၤစိရိၤန့ၣ်ဒီး တၢ်ခးအီၤဒီး ဒုၣ်ဒါသုးမီၤအိၣ်ဆီလီၤသးဖဲအဝဲဒၣ် ဒကစ နီၤ လီၢ်ကဝီၤအသုးတြိၤဝဲၤလီၢ် ခိၣ်သ့ၣ်တၢ်လီၢ်တတီၤန့ၣ်နီၤ တၢ်ခးဒီး 107 မမန့ၣ် 107 မမ ခံဖျၢၣ်စ့ၢ်ကီးန့ၣ်လီၤနီၤ. ခဲလၢာ်ခးနွံဖျၢၣ်နီၤ ခးဝဲလၢ စိဝ့လၢအီၣ်ဒၣ် အလဲၤအိၣ်ဝဲဒၣ်အီၣ်မ့ၤဖဲအဝဲဒၣ် ကီၢ်စဲၣ်ဘျီၣ်ရိဒိၣ်ပူၤန့ၣ် တမ့ၢ်တၢ်ခးဝဲဒၣ်ခံဖျၢၣ် ယဲၢ်ဖျၢၣ်နီၤ. မ့မ့ၢ်လၢ ဒကစ လၢအသုးတြိၤဝဲၤလီၢ်ခိၣ်သ့ၣ်လၢ ဒကစ လၢ အဝဲဒၣ်လီၢ်ကဝီၤအသုးတြိၤဝဲၤလီၢ်ခိၣ်သ့ၣ်န့ၣ် တၢ်ခးဒီး drone 107 မမန့ၣ်ခံဖျၢၣ်နီၤ ခဲလၢာ်န့ၣ်နွံဖျၢၣ်နီၤ. တၢ်ခးဝဲဒၣ်နွံဖျၢၣ်န့ၣ်နီၤ ဃုဖျၢၣ်န့ၣ်လီၤတဲာ်ပိၢ်ဖးဂ့ၤဘၣ်ဘၣ်လီၤနီၤ. တၢ်မၤဝဲဒၣ် တၢ်လဲၤခးဝဲဒၣ်သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်မ့ၢ်လၢ BWM နီၤ BWM တီခိၣ်ရိၣ်မဲဝဲဒၣ်ဃုာ်ဒီးဝဲဒၣ် NKCDF နီၤ ဒီးလၢ Anti-Coup People Liberation Force နီၤ ACPLF နီၤ အသုးကရၢသုးသီဖုန့ၣ် ပာ်ဖှိၣ်မၤသကိးဝဲဒၣ်န့ၣ်လီၤနီၤ. ဒီးစိဝ့န့ၣ် လဲၤတုၤဝဲဖဲလွဲၢ်ကီၢ်အဆၢကတီၢ်န့ၣ် ယဝဲသ့ၣ်ညါလၢအကလဲၤထီၣ်အဃိန့ၣ် ပအိၣ်ခိးပာ်အခိၣ်ဒီးတၢ်ကလဲၤခးအီၤဒီး အဝဲဒၣ် ရှော့တိုက်ဒုံး 107 မမနီၤ. တၢ်လဲၤခးအီၤန့ၣ် တမ့ၢ်လၢလဲၤခးညီညီက့ဘၣ်တဲဒၣ် ဘၣ်လဲၤဘၣ်ကီကီခဲခဲမ့ၢ်နီၤ. ကန့ၣ်အဃိန့ၣ် လဲၤခးဝဲဝံၤလီၤန့ၣ် ပဝဲဒၣ်လၢတၢ်ပၢဆှၢကရူၢ်လၢ BWM အပၢ်န့ၣ် ကဘၣ်ဂုၤဝဲလီၢ်ခံန့ၣ် ဂုၤဝဲလၢသ့သ့ဘၣ်ဘၣ်ယဲလီၤနီၤ. တၢ်လဲၤခးလၢဝ့ၢ်ပူၤ အဝဲဒၣ်လွဲၢ်ကီၢ်ဝ့ၢ် ခးကၠိလၢယံၤယဲနီၤ လၢဝ့ၢ်ပူၤညါလဲၤတတုၤဘၣ်ဆိကမိၣ်နီၤ. ကန့ၣ်အသိး စိဝ့တဂၤန့ၣ် အလဲၤဖဲလဲၣ်ဖဲလဲၣ်န့ၣ် ပှၤသ့ၣ်ညါအတၢ်ကစီၣ် အဝဲဒၣ်ပှၤလူၤခးအီၤ နာ်က့တချုးလၢအလဲၤဒံးဘၣ်န့ၣ် တၢ်ကစီၣ်ဟးထီၣ်လံမ့ၢ်နီၤ. မုၢ်နံၤမုၢ်သီဝဲန့ၣ် ကလဲၤဝဲဒၣ်မး ကလဲၤဝဲဒၣ် ကယားပြည်နေ့ န့ၣ်မ့ၢ်နီၤ ကလဲၤဝဲဒၣ် ကရ့ၣ်နံၤကီၢ်အမုၢ်နံၤန့ၣ် ဒ်သိးကညီကီၢ်စဲၣ်မုၢ်နံၤမ့ၢ်နီၤ အကလဲၤန့ၣ် တၢ်ကစီၣ်ပာ်ဖျါလံမ့ၢ်နီၤ. ကန့ၣ်အသိးန့ၣ် ပှၤအိၣ်ခိးအီၤလၢပှၤခးန့ၣ်ဒ်လဲၣ်န့ၣ်လီၤ. တၢ်မၤတၢ်ဘၣ်ဒိဘၣ်ထံး အဘၣ်ထဲလဲၣ်ထဲလဲၣ်န့ၣ် တၢ်တသ့ၣ်ညါဘၣ်နီၤ. မ့ၢ်အလီၤတဲာ်ပိၢ်ဖးဝဲဒၣ်လၢ တၢ်လီၢ်တၢ်ကျဲန့ၣ်လီၤတံၢ်လီၤနီၤ. ဒိလီၤ post လီၤဝဲအဂီၢ်န့ၣ် တၢ်လီၤဘၣ်ထီၣ် တၢ်မၤတၢ်ဘၣ်ဒိဘၣ်ထံး အိၣ်ဆံးအါဆံးယၤဒီး တၢ်တသ့ၣ်ညါဒံးဝဲဘၣ်နီၤ. ဒီးစိဝ့တဂၤန့ၣ် လၢအပူၤတ့ၢ်ဝဲလၢ အလဲၤဝဲလၢ အရှေ့တောင်တိုင်းစစ်ဌာနချုပ် နီၤ လၢ မလၤယွဲၤတပၤ ဆၢကတီၢ်ခါနာ်က့န့ၣ် တၢ်လဲၤခးဖဲန့ၣ် ဖဲန့ၣ်အဘၣ်ဒိမး အနီၢ်ကီၢ်လီၤန့ၣ် တၢ်ကစီၣ်လီၤမးဖးယံာ်ညါနီၤ. တၢ်ဘၣ်န့ၣ်တဘၣ်လၢကျိရ့ၣ်ဘၣ်န့ၣ် တၢ်ဘၣ်လၢ တၢ်လီၤပှီၢ်သ့ၣ်က့ဝၣ်က့ တၢ်လဲၤဘၣ်အကံၢ်ဒုၣ်န့ၣ်တဒၣ် အဝဲန့ၣ်အကလၤတဂ့ၤက့ဘၣ်. တၢ်ကစီၣ်န့ၣ် ယကွၢ်လၢဒဲ ပှၤပဲာ်ထံနီၤဖးတနီၤနီၤ, ပှၤပဲာ်ထံနီၤဖးလၢဝဲဒၣ်လၢမးလၢ ပဝဲဒၣ် democracy တကပၤန့ၣ်မးနီၤ, အဝဲဒၣ်တဲဝဲဒၣ်န့ၣ် မ့မ့ၢ်စိဝ့တဂၤန့ၣ် လဲၤဖဲလဲၣ်န့ၣ် အဝဲတၢ်ကစီၣ်န့ၣ်ဟူထီၣ်မးနီၤ, မ့ၢ်သ့န့ၣ် အဝဲဒၣ် မ့ၢ်အီၤလဲၤကူၣ်သံအီၤသ့မးနီၤ, အနီၢ်နီၢ်န့ၣ် မ့ၢ်အီၤလဲၤတၢ်တဘၣ်သးဘၣ်. နီၢ်နီၢ်န့ၣ် အကဲဝဲဒၣ်ဒုၣ်အုၣ်စံးဆိၣ်တခါလီၤမးနီၤ, အလီၢ်လၤလၢအဂၤသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် အဝဲဒၣ်ထုးဝဲလဲၣ်နီၤ, တ့နုာ်ပှၤလၢအနာ်အီၤသ့ၣ်တဖၣ်နီၤ, အကဲတၢ်ဒီးခံဒီး တၢ်သုးမ့ၢ်တဂၤတဂၤတနာ်လိာ်သးဘၣ်နီၤ, အဝဲဘၣ်ဃးလၢစိမ့ၢ်တၢ်ကစီၣ်ပာ်ဖျါဘၣ်နီၤ, မ့ၢ်တၢ်ကစီၣ်လၢမံၤမးနီၤ ဒီးအဘျီအါဒံး အတၢ်တညီလၢကီၢ်ယဘၣ်နီၤ, တၢ်တဘျီတၢ်တဘၣ်ဘၣ် ခံဘျီဘျီအဘျီအါဒံး တၢ်ကဘၣ်အီၤ ဒီး တဘျီန့ၣ် ယကစံးတဲဒီးလၢ ဘၣ်ဃးလၢ တၢ်လံၣ်အီၣ်ကျိၣ်လံၣ်အီၣ်စ့တၢ်ဖံးတၢ်မၤသ့ၣ်တဖၣ်နီၤ, ကနၣ်တကွၢ်နီၤ, တၢ်ကစီၣ်န့ၣ် ပှၤ post လီၤဝဲအဃိန့ၣ် တဲပၠးမးနီၤ, တၢ်ကစီၣ်န့ၣ် post လီၤတၢ်ကစီၣ်သန့တဘျုးခါနီၤ, တၢ်မ့ၢ်တခါယကွၢ်န့ၣ်လၢ VOA နီၤ, VOA တၢ်ကစီၣ်ပှၤကလုာ်သန့နီၤ, တဲဝဲလၢဘၣ်ဃးလၢ ကၠၢဖၠးနီၤ, တၢ်ဖံးတၢ်မၤလၢတၢ်လံၣ်အီၣ်ကျိၣ်လံၣ်စ့တဖၣ်န့ၣ် ဒ်သိးလၢ တၢ်ကမၤလီၤမၢ်အဂီၢ်မးနီၤ, ကမၤသဘှံးအဂီၢ်မးနီၤ, ပဝဲဒၣ်တၢ်ပၢၢ်ဆၢကရူၢ်, တၢ်ပၢၢ်ဆၢကရူၢ်မးနီၤ, ကညီဖီၣ်စုကဝဲၤဒီးနီၤ, တရူး မုၢ်ကျိၤဝဲၤကွာ်အနီၢ်ကစၢ်သ့ၣ်တဖၣ် ထံၣ်လိာ်အိၣ်သကိးလိာ်သးလၢဂ့ၢ်ဂီၢ်အူတၢ်အိၣ်ဖှိၣ်နီၤတဲဒၣ် ဘၣ်ဃးလၢကီၢ်ဆၢနီၤ, တၢ်လံၣ်အီၣ်ကျိၣ်လံၣ်စ့ တၢ်ဖံးတၢ်မၤသ့ၣ်တဖၣ်အံၤန့ၣ် အိၣ်ဝဲဒၣ်ဒီးအကရၢကရိအ guide မးနီၤ, ဒ်သိးလၢပကမၤလီၤမၢ်ကွံာ်အဂီၢ်န့ၣ်နီၤ, ပဝဲဒၣ်ကညီကလုာ်ဒူၣ်ဖီၣ်စုကဝဲၤနီၤ, မ့ၢ်ဝဲဒၣ်လၢ DKBA ဒီး BGF နီၤ, DKBA န့ၣ်မ့ၢ်လၢ ဘိစတံမးနီၤ, ဒီး BGF သုးဒီးနီၤ မုၢ်ကျိၤဝဲၤကွာ်နီၤ စံးဝါယဲလၢငါးဆင့်နီၤ, ဘၣ်ဃးလၢမုၢ်ကျိၤဝဲၤကွာ်တရူးသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် ဖဲတနံၤညါအံၤနီၤ, ခီမ့ၢ်ဖဲတနံၤညါန့ၣ် မ့ၢ်ဝဲလၢ လါ January 15 သီနီၤ, လါ January 15 သီန့ၣ် ထံၣ်လိာ်သကိးသးဖဲ ရၤမတံဝ့ၢ်ပူၤန့ၣ်လီၤနီၤ. ဘၣ်ဃးလၢကီၢ်ဆၢနီၤ, တၢ်ကူၣ်လဲၤမၤကၤဝဲဒၣ်ပှၤကညီနီၤ သ့ၣ်တဖၣ်နီၤ, ဒီးမၤအၢမၤနးဝဲဒၣ် တၢ်ဖံးတၢ်မၤသ့ၣ်တဖၣ်နီၤ, မၤနးဝဲ ပှၤကညီဖိမးနီၤ, မၤဝဲပှၤကညီလၢ နံၣ်ဆဲးနံၣ်ပၢၢ်နီၤ, ဒီးပှၤလၢအသးနံၣ်တပှဲၤဘၣ်သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် မၢဆူၣ်မၢစိးဝဲဒၣ်, ဒီးမၤဝဲတၢ်လံၣ်အီၣ်ကျိၣ်လံၣ်စ့ တၢ်ဖံးတၢ်မၤသ့ၣ်တဖၣ်အံၤနီၤ, သုတဟ့ၣ်တၢ်ခွဲးတၢ်ယာ်တဂ့ၤနီၤ, အဝဲသ့ၣ်တၢၣ်ပီၣ်တဲသကိးလိာ်သးဖဲတနံၤညါဖဲရၤမတံဝ့ၢ်ပူၤန့ၣ်လီၤနီၤ. ဒီးပှၤလၢဟဲတုၤဝဲလၢကီၢ်ကၠီၣ်တဲၣ်ပူၤနီၤ, ကီၢ်ကၠီၣ်တဲၣ်ပူၤန့ၣ်နီၤ, မ့ၢ်ဝဲလၢ ပှၤကီၢ်အ့ရှါဖိနီၤ, ဒီးကီၢ်လၢအဂုၤအဂၤသ့ၣ်တဖၣ်နီၤ, ဟဲဝဲတုၤဖဲ မဲဆီးတဘျီန့ၣ် လဲၤဃီၤဆူကီၢ်ပယီၤတပၤန့ၣ် ပှၤလွဲန့ၢ်ကွဲန့ၢ်အီၤမးနီၤ. အဒၣ်ပှၤလံၣ်အီၣ်ကျိၣ်လံၣ်စ့သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်နီၤ ဖၠါယါန့ၣ် ခီဖျိ တၢ်ကွဲန့ၢ်လွဲန့ၢ်အီၤဘျီဒီး ပှၤလၢဘၣ်ကွဲလၢန့ၣ်သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် ပှၤလၢ လဲၤကဲက့ၤအသးသမူမးနီၤ, လဲၤထုးထီၣ်က့ၤအီၤန့ၣ် လဲၤမၤပူၤဖျဲးန့ၢ်အီၤန့ၣ် အိၣ်ဝဲဒၣ်ကိးမုၢ်နံၤဒဲးနီၤ. တၢ်ကစီၣ်ဟးဖျါထီၣ်ဝဲဒၣ်ကိးမုၢ်နံၤဒဲးန့ၣ်နီၤ, ပဝဲဒၣ်တၢ်ပၢၢ်ဆၢကရူၢ်ကရၢ sorry တမ့ၢ်ဘၣ်နီၤ, တၢ်ဖီၣ်စုကဝဲၤနီၤ, တၢ်ပၢၢ်ဆၢတတီၤလီၤအံၤမး လဲန့ၣ်ကဲမးနီၤ, ဖီၣ်စုကဝဲၤကရူၢ်ကရၢဒီးတရူး မုၢ်ကျိၤဝဲၤကွာ်အကစၢ်သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် ထံၣ်လိာ်အိၣ်သကိးသး ထံၣ်လိာ်သးတဲသကိးလိာ်သးတၢ်န့ၣ်လီၤနီၤ. ဘၣ်ဃးကီၢ်ဆၢတၢ်လံၣ်အီၣ်ကျိၣ်လံၣ်စ့သ့ၣ်တဖၣ်အံၤနီၤ, မ့ၢ်ဝဲဒၣ် ပဝဲဒၣ်ဒီကလုာ်ဖီၣ်စုကဝဲၤသုး အဝဲဒၣ် ဖီၣ်စုကဝဲၤလၢဝဲဒၣ် BGF သ့ၣ်တဖၣ်မးနီၤ, အဝဲသ့ၣ်န့ၣ် ဒီသဒၢဒ့ၣ်ဝဲမးနီၤ. ကန့ၣ်အသိးန့ၣ် ဘၣ်ဃးတၢ်လံၣ်အီၣ်ကျိၣ်လံၣ်စ့သ့ၣ်တဖၣ်အံၤနီၤ, မ့ၢ်ဝဲဒၣ်ပှၤကိးန့ၢ်ဆူၣ်ဝဲဒၣ်ပှၤလၢထံဂုၤကီၢ်ဂၤနီၤ, ဟဲခီဖျိဝဲလၢကီၢ်ကၠီၣ်တဲၣ်အပူၤနီၤ, ဒီးပှၤလံၣ်အီၣ်သ့ၣ်တဖၣ်လၢပှၤဟဲမၤလံၣ်အီၣ်ကျိၣ်လံၣ်စ့န့ၣ် အါတက့ၢ်န့ၣ်တရူးအပှၤကလုာ်နီၤ. ဒီးမ့ၢ်ဝဲတရူးအပှၤကလုာ်န့ၣ် ကန့ၣ်အသိးန့ၣ် ဟဲခီဖျိလၢကီၢ်ကၠီၣ်တဲၣ်အဂီၢ်န့ၣ် ကီၢ်ကၠီၣ်တဲၣ်ခါန့ၣ် အဝဲဒၣ် အသိၣ်ခါနီၤ, အသိၣ်ခါလီၤလၢာ်ကၠီလံမးနီၤ. ကန့ၣ်အဃိ တရူးလၢကဟဲဟးလၢသုးအဝဲဒၣ် ကီၢ်ကၠီၣ်တဲၣ်ပူၤသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် ခဲန့ၣ် လၢကဟဲဟးဝဲ တီထီၣ်အဝဲဒၣ် ဝံၤမုၢ်ဝံၤသးသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် တဟဲလၢၤဘၣ် အိၣ်ဝဲဒီဒူၣ်တထၢနီၤ. ခဲအံၤတၢ်ကီတၢ်ခဲကဲထီၣ်ကီၢ်ကၠီၣ်တဲၣ်အဂီၢ်ဖီထီၣ်န့ၣ်လီၤ. နာ်က့န့ၣ် ကီၢ်ကၠီၣ်တဲၣ်န့ၣ် ပမ့ၢ်တဲတၢ်ကတိၤလၢာ်န့ၣ် ကီၢ်ကၠီၣ်တဲၣ်န့ၣ် တၢ်ကပာ်ဃုာ်နီၤ. မ့ၢ်လၢခိၣ်နၢ်ဒိၣ်ထီၣ်မ့ၢ်တဖၣ်နာ်က့ ခိၣ်နၢ်လၢတၢ်ဖီလာ်တပၤန့ၣ် ကပာ်ဃုာ်, ဒီးပှၤဟဲဃီၤလၢကီၢ်ဆၢဒီးန့ၣ် မ့ၢ်တအဲၣ်ဒိးလဲၤဆူၣ်လၢဝဲဒၣ်ရွှေကုက္ကိုဘၣ်ဒီး ပှၤလဲၤခီလၢန့ၣ် တဘၣ်ပျဲလဲၤဘၣ်မးနီၤ. တၢ်န့ၣ်မၤဝဲသ့ယံၤဒီး တမ့ၢ်လဲၤဝဲလၢကျဲတၢ်သိၣ်တၢ်သီ တရားဝင်ကျဲဘၣ်မးနီၤ. လဲၤဝဲလၢဟု တၢ်န့ၣ် အတီၢ်တၢ်ဒီး မဲၢ်ရမၣ်ဧါ, အဝဲဒၣ် ရွှေကုက္ကိုန့ၣ် ဘၣ်လၢမဲၢ်ရမၣ်နီၤ, တမ့ၢ်လၢကျဲလၢ ဘၣ်တၢ်သိၣ်တၢ်သီမနီၤ, မ့မ့ၢ်လၢမၠၣ်ဝတံတိၤတၢခံဒီး ကလဲၤဝဲလၢဘၣ်တၢ်သိၣ်တၢ်သီဘၣ်, လဲၤခူသူၣ်ကိၣ်လံယါန့ၣ်ဒီး တနီၤနီၤဒီး ဟံးအဝဲတၢ်ခိၣ်တၢ်သွဲ ဟံးဝဲ အဝဲဒၣ် ပှၤခီဂီၤလၢနပၤန့ၣ်နီၤ ကဟံးဝဲလဲၤမုာ်လဲၤမး တဂၤ 50 မ့တမ့ၢ်တဂၤတပီၢ်ယါန့ၣ် ပျဲလဲၤဝဲယါန့ၣ်မနီၤ, ကန့ၣ်သိးတခါန့ၣ် ဘၣ်ဃးလၢ တၢ်လ့အကျိၣ်လ့စ့သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် ခဲကီၢ်ပယီၤပူၤန့ၣ် ပှၤဖီၣ်ဃာ်ဝဲန့ၣ် အဂၤဃုကထိမနီၤ, တၢ်ကစီၣ်န့ၣ် ဟးထီၣ်ပထံၣ်ဘၣ်တခါလံ, ပှၤဃုကထိကျါန့ၣ်နီၤ, ကီၢ်န့ၣ်ခဲလၢာ် 21 ဘ့ၣ်နီၤ. ပှၤဃုကထိကျါန့ၣ် ပှၤမၢန့ၢ်ဆူၣ်အီၤနီၤ, ပှၤမၢလံအကျိၣ်လံအစ့ မ့တမ့ၢ် တမ့ၢ်ထဲလံအကျိၣ်လံစ့ခါ တၢ်မၤန့ၣ်အိၣ်မ့ၢ်မနီၤ. တနီၤနီၤဒ်ဒီး မ့မ့ၢ်ပှၤပိာ်မုၣ်ပိာ်မုၣ်န့ၣ် ပှၤကမၢအီၤလၢ ဘၣ်တဲဒ်လဲၣ် ဆါလီၤအသးမနီၤ. တၢ်ဖံးတၢ်မၤသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်, ကန့ၣ်သိးတခါန့ၣ် DKBA ဒီး BGF သ့ၣ်မၤထံၣ်လိာ်သးဒီးဝဲဒၣ် အထံၣ်လိာ်သးဒီးဝဲဒၣ်တရူး ပှၤမၤမုၢ်ကျိၤဝဲဒၣ်ကစၢ်သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် တဲလီၤဝဲလၢ တၢ်ဖံးတၢ်မၤသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် ပတဘၣ်မၤလၢၤဘၣ်နီၤ. ဒီးမၢဝဲဒၣ် တဘၣ်မၤလၢၤဘၣ်မနီၤ, တမၤလၢၤ မၤလၢၤတဂ့ၤမး ဝဲသ့ၣ်တဲလိာ်သးဒ်န့ၣ်. ဒီးတဲလၢမၤတဂ့ၤဒီးဝဲဒၣ် ယကွၢ်လၢ comment ဃီဒီး ပှၤမၤတၢ်အခိၣ်န့ၣ် ပှၤကွဲးဒ် သုးခိၣ်ဆံၣ်သူးမနီၤ. ဒီးသုးခိၣ်ဆံၣ်သူးကိးတၢ်အိၣ်ဖှိၣ်နာ်က့ သုးခိၣ်ဆံၣ်သူးအကၢၢ်ခိၣ်ဒီး တကးဒံးဘၣ်လၢ BGF မနီၤ, မ့ၢ် DKB ဃီန့ၣ် အမၤတမၤန့ၣ် တၢ်ကစီၣ်ပာ်ဖျါတထံၣ်ဘၣ်နီၤ. တၢ်မၤထံၣ်လိာ်သကိးသးခဲအံၤန့ၣ် ပၣ်ဃုာ်ဝဲဒၣ် DKB အခိၣ်လၢ သုးခိၣ်ဒိၣ်စၣ်အီၤမနီၤ, စီၤစၣ်အီၤဒီး BGF သုးခိၣ်န့ၣ် မ့ၢ်ဝဲဒၣ်သုးခိၣ်ဆံၣ်သူးမနီၤ. ဒီးတရူး ပှၤ ပှၤမီၢ်စံးဝါယဲအခိၣ်ဒိၣ်နၢ်ဒိၣ်နီၤ, အနီၢ်ကစၢ် စံးဝါယဲကစၢ်သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် ခဲလၢာ်န့ၣ် ပှၤညါအဂၤ 60 န့ၣ် တနံၤအဝဲဒၣ် ထီၣ်ဝဲတၢ်အိၣ်ဖှိၣ်မနီၤ, တၢၣ်ပီၣ်တၢၣ်ပီၣ်တကိးလိာ်သးန့ၣ်လီၤနီၤ. ဒီးကမၤဝဲဒ်လဲၣ်နီၢ်နီၢ်န့ၣ် နမ့ၢ်အဲၣ်ဒိးမၤဘၣ်ဒီး တၢ်ဖံးတၢ်မၤသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် နဘၣ်ပတုာ်ခဲလၢာ်နီၤ. နအိၣ်လီၤလၢ ထုးထီၣ်လီၤတၢ်ကစီၣ်ဒီး နပာ်ဖျါထီၣ်တၢ်ဖံးတၢ်မၤသ့ၣ်တဖၣ်တဘၣ်ဃးဒီး အတဘၣ်ဃးဒီးအဝဲဒၣ်အဝဲသ့ၣ်ဘၣ်နီၤ. တၢ်မၤတၢ်ကစီၣ်န့ၣ် ခဲအံၤဂ့ၤတမံၤနီၤ, လၢညါပူၤတ့ၢ်ကွံာ်န့ၣ် ပပာ်ဖျါဘၣ်ဃးဒီးပဝဲဒၣ် KNU ဒ်နီၤ. ခဲအံၤ KNU ဝဲဒီးမံၤတပၣ်ဘၣ်ကိးညါဖးဒိၣ်နီၤ. KNU ဝဲဒီး လၢပူၤတ့ၢ်ကွံာ်ဒီး အမံၤဟူထီၣ်ဘၣ်ဆၣ်နာ်က့ဒီး လၢခံလီၤတမၤဃုာ်လၢၤဘၣ်နီၤ. ပတုာ်ကွံာ်ဘျီဒီး မံၤလီၤမၢ်ဝဲမနီၤ ပဝဲဒၣ် KNU န့ၣ် ပာ်ဃာ်ဘၣ်ဃးဝဲလၢတဲလၢ KK Pass နီၤ, တမ့ၢ်လၢဝဲဒၣ် ရွှေကုက္ကို ဘၣ်နီၤ. ရွှေကုက္ကို န့ၣ် ဝဲဒၣ် KNU ခိၣ်နၢ်တဘၣ်ဃးဘၣ်. တၢ်မၤတၢ်ဘၣ်ဃးလၢ KK Pass တလဲၤလဲၤထီၣ်လီၤဝဲလဲၤမၤလၢညါန့ၣ်နီၤ, အဝဲန့ၣ်ဘၣ်ဃးလၢ ယါဖျါတၢ်ဖံးတၢ်မၤလၢဝဲဒၣ် ရွှေကုက္ကို သ့ၣ်တဖၣ်နီၤ. တဲဝဲဒၣ်တၢ်ထံၣ်လိာ်တကိးသး ဒီးကတၢၣ်ပီၣ်တၢၣ်ပီၣ်တဲလိာ်သးဒ်လဲၣ်နီၤ. နတဲ မ့ၢ်ယကွၢ်လၢ comment န့ၣ် တဲယဲနီၤ, အတၢ်ထံၣ်လိာ်သးန့ၣ် တမ့ၢ်လၢဝဲဒၣ် အကတၢၣ်ပီၣ်တၢၣ်လၢကမၤလီၤမၢ်ဝဲဒၣ် တၢ်လ့ကျိၣ်စ့ဘၣ်နီၤ. အတၢ်န့ၣ်ခဲအံၤဃီန့ၣ် အမံၤဟူဒိၣ်ထီၣ်ကန့ၣ်အဃိန့ၣ် ကတၢၣ်ပီၣ်တၢၣ်န့ၣ် ကစဲးမၤဝဲဒၣ်တၢ်ဖံးတၢ်မၤသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် ကဘၣ်မၤလၢကျဲကၢ်လဲၣ်တကလုာ်န့ၣ်နီၤ, အတၢ်တဲလိာ်သးဒ်န့ၣ်နီၤ. ပှၤ comment တၢ်ကွဲးန့ၣ် ယကွၢ်န့ၣ် အကမ့ၢ်န့ၣ်ကမ့ၢ်က့နီၤ. ဒီးယကစးတဲဘၣ်ဘၣ်ဒီးလၢ တၢ်ဒုးကစီၣ်နီၤ. တၢ်ဒုးကစီၣ်လၢတထံၣ်ဘၣ် ထံၣ်ဘၣ်တၢ်ကစီၣ် အိၣ်ဝဲခံဘးနီၤ. တၢ်ဖဲသုးက့လွံၢ်န့ၣ် တၢ်ကစီၣ်တဘိန့ၣ် မ့ၢ်ယတဲပၠးလၢသ့ၣ်ညါဘၣ်နီၤ ကကွဲးလၢတဝဲဒၣ် ဖဲပလီဒီးပာ်ဒၣ်နီၤ, ပာ်ဒၣ်စဲးတီၤယၤ. စဲးတီၤယၤ တၢ်ဒုးန့ၣ် ဒုၣ်ဒါသုးမီၤစိရိၤသံဝဲဒၣ် ဃုဂၤတၢ်ကစီၣ်ပာ်ဖျါနီၤ. ဘျံးနီၤ, ဖဲပလီကျဲမုၢ်ဖီခိၣ်နီၤ, ဝဲဒၣ်ပာ်ဒၣ်စဲးတီၤယၤ. စဲးတီၤယၤန့ၣ်က ဃိၣ်အမံၤမးနီၤ, စဲးတီၤယၤဃိၣ်နီၤ. ဒုၣ်ဒါသုးမီၤစိရိၤအိၣ်ဆီလီၤသးတၢ်လီၢ်တတီၤန့ၣ်နီၤ, တၢ်လဲၤနုာ်လီၤခးဝဲဒၣ် ဒုၣ်ဒါသုးမီၤစိရိၤသံဝဲဒၣ်ဃုဂၤနီၤ. မ့ၢ်ဝဲဒၣ်လၢကမျၢၢ်တၢ်ဒီသဒၢသုးမုၢ်ဒိၣ်လၢဘျံးကီၢ်ရ့ၣ်သုးရ့ၣ်တၢ ထုးထီၣ်လီၤတၢ်ကစီၣ်ပာ်ဖျါဝဲဖဲ လါယနူၤအါရံၤ 10 အသီနံၤန့ၣ်လီၤနီၤ. တၢ်ကဲထီၣ်တၢ်ဒုးကဲထီၣ်န့ၣ်လၢ လါယနူၤအါရံၤ 9 သီလံနီၤ. ဖဲဂီၤခီနၣ်ရံၣ် 10 နီၤ, နၣ်ရံၣ် 10 ဃိၣ်ဃၢၤန့ၣ် ဖဲ တၢ်လီၢ်ဘျံးကီၢ်ရ့ၣ် ဖဲ ပလီဒီးပာ်ဒၣ်မးနီၤ. တၢ်လီၢ်တတီၤန့ၣ် ပဝဲကမျၢၢ်တၢ်သုးမုၢ်ဒိၣ်အဝဲဒၣ် အသုးရ့ၣ်တၢနီၤ, ဒီးပဝဲဒၣ်ကညီဂၢၤသးကရၢလၢ သုးက့လွံၢ်တပၤလၢ KNDO နီၤ, သုးရ့ၣ် 7, သုးပာ်ဖှိၣ်သ့ၣ်တဖၣ်လဲၤနုာ်လီၤခးဝဲဒၣ် တၢ်လီၢ်ဝဲန့ၣ်အဃိဒီး ဒုၣ်ဒါသုးမီၤစိရိၤန့ၣ် တၢ်လဲၤခး လဲၤလီၤခးဒုၣ်ဒါသုးမီၤစိရိၤအိၣ်ဆီလီၤသးတၢ်တီၤန့ၣ် အနီၣ်ဂံၢ်ဒီးအိၣ်ဒီးပှၤဂၤ 50 နီၤ, အိၣ်ဝဲဒၣ် 50 န့ၣ်လီၤနီၤ. ပဝဲဒၣ်ပၢၢ်ဆၢကရူၢ်လဲၤနုာ်ခးဝဲဒၣ်န့ၣ် လဲၤခးဒီး drone ယံၤနီၤ, ခးဒီးကျိဖးဒိၣ်ယံၤ, ခးဒီးကျိဖိယံၤ. ခးဝဲန့ၣ် တၢ်ဒုးကဲထီၣ်ဝဲဒၣ်ကတံာ်တာ်ဝဲ 7 နၣ်ရံၣ်ညါနီၤ, ခိၣ်နၣ်ရံၣ်ယံၤနံၤဘၣ်နီၤ. ဒီးတၢ်ဒုးဒီးခးသ့ၣ် 7 နၣ်ရံၣ်ညါဒီး ပှၤခးတၢ်တဆိကမိၣ်တလီၢ်ဖိဒီး လၢကျိတချံးန့ၣ် မ့ၢ်ကခးပယီၤကါခးပူၤထံၣ်ပူၤထံၣ်ယါန့ၣ်နီၤ. 7 နၣ်ရံၣ်န့ၣ် ခးဖီတၢ်ဒုး ကျိချံတဖီသးလၢန့ၣ်ဘၣ်နီၤ. ဖဲပာ်ဒၣ်စဲးတီၤယၤ အဝဲဒၣ်အဃိၣ်တၢ်ဒုးန့ၣ်နီၤ, ဒုၣ်ဒါသုးမီၤစိရိၤပၤန့ၣ် သံဝဲဒၣ်ဃုဂၤဒီး ဘၣ်ဒိဝဲဒၣ်ဃိးဂၤ, အိၣ်ဝဲဒၣ်ဒ်န့ၣ်နီၤ. ပဝဲဒၣ်တၢ်ပၢၢ်ဆၢကရူၢ် အိၣ်ဝဲဒၣ်န့ၣ်လီၤနီၤ. လၢပဝဲဒၣ်တၢ်ပၢၢ်ဆၢကရူၢ်တပၤန့ၣ်ဒီး အပှၤသုး ဝဲဒၣ်တၢ်ပၢၢ်ဆၢကရူၢ် သုးသ့ၣ်တဖၣ်နီၤ ဘၣ်ဒိဝဲဒၣ်သၢဂၤ, ထုးထီၣ်လီၤတၢ်ကစီၣ်ပာ်ဖျါဝဲဒၣ်န့ၣ်လီၤနီၤ. ဒီးလၢအပူၤကွံာ်ဖဲလါ January 9 သီမ့ၢ်နီၤ, တနံၤဃီန့ၣ်ဒီး ဖဲပလီကီၢ်ဆၣ်ကိးပူၤ ဒုၣ်ဒါသုးမီၤစိရိၤမ့ၢ်ဝဲလၢခီၣ်သုးရ့ၣ် 17 နီၤ, တၢ်လီၢ်နာ်က့ဒီး ပဝဲဒၣ်တၢ်ပၢၢ်ဆၢကရူၢ်ကရၢလဲၤနုာ်လီၤခးဖဲန့ၣ် ဒုၣ်ဒါသုးမီၤစိရိၤန့ၣ် သံဒံးဝဲသၢဂၤနီၤ. သံ ဒံးဝဲဒၣ်သၢဂၤပာ်ဖျါဝဲဒၣ်န့ၣ်လီၤနီၤ. ဒီးဒုၣ်ဒါသုးမီၤစိရိၤတခီန့ၣ် တၢ်ဒုးကဲထီၣ်ဖဲန့ၣ်ကဒီးဝဲ, ဒီးတၢ်ဒုးကဲထီၣ်ဝဲတံၢ်တၢ်နွံနၣ်ရံၣ်လီၤ ဒုၣ်ဒါသုးမီၤစိရိၤသူဝဲကလံၤတၢ်ဒုးန့ၣ် ကဘီယူၤဟဲခးလီၤဝဲဒၣ်နီၤ. မ့ၢ်လၢကဘီယူၤန့ၣ် M2 နီၤ, helicopter ခံဘ့ၣ်နီၤ, ဒီး K8W ဒုၣ်ဒါသုးမီၤစိရိၤအကဘီယူၤဒုးသုးကန့ၣ်ခံဘ့ၣ်နီၤ, ဟဲခးလီၤတၢ်ဝဲဒၣ် 23 ဘျီ တၢၤလီၤမ့ၣ်ပိၢ်န့ၣ် အိၣ်လီၤဖျၢၣ် 70 န့ၣ်, တြီဆၢဝဲဒၣ်ဆူၣ်ဆူၣ်ကလဲာ်န့ၣ် သ့ၣ်ညါဘၣ်န့ၣ်လီၤနီၤ. ခီဖျိပလဲၤခးဒီးဝဲသ့ၣ်စ့ၢ်ကီးလၢ ဟီၣ်ခိၣ်မဲာ်ဖံးခိၣ်ဟဲတတုၤဘၣ်ဒီး သူဝဲလၢကလံၤတၢ်ဒုးဒီးဟဲခးဝဲဒၣ်န့ၣ်လီၤနီၤ. တဲဘၣ်ဒၣ်လၢ သုးက့ဃုနီၤ, သုးက့ဃုန့ၣ် ဖဲယ့ကီၢ်ဆၣ်မနီၤ, ဒုၣ်ဒါသုးမီၤစိရိၤဆီလီၤသးလၢ ခမရ 591 အသုးရ့ၣ်ကိ, အသုးရ့ၣ်နီၤ, အက့စခါတၢ်လီၢ်တတီၤ တၢ်လဲၤခးဒုၣ်ဒါသုးမီၤစိရိၤသံဝဲခံဂၤ တၢ်ကစီၣ်ပာ်ဖျါနီၤ. တလၢၤကီၢ်စဲၣ်ဖဲယ့ကီၢ်ဆၣ် ကၠီယွၤ ခီဖျိကၠီယွၤဒီးသဝီမံၤ မ့ၢ်ကၠီယွၤမနီၤ, ဒုၣ်ဒါသုးမီၤစိရိၤဆီလီၤသးမ့ၢ်လၢ အသုးရ့ၣ် 591 နီၤ, ခမရ မ ခီၣ်ချ့သုးရ့ၣ်, အက့စခါတၢ်လီၢ်တတီၤန့ၣ် တၢ်လဲၤနုာ်ခးဝဲအဃိဒီး ဒုၣ်ဒါသုးမီၤစိရိၤတကပၤန့ၣ်သံဝဲဒၣ်ခံဂၤနီၤ. ပဝဲဒၣ်တၢ်ပၢၢ်ဆၢကရူၢ် ကရၢတပၤထုးထီၣ်လီၤတၢ်ကစီၣ်ပာ်ဖျါဝဲဒၣ်န့ၣ်လီၤနီၤ. လၢအပူၤကွံာ်လါယနူၤအါရံၤ 14 သီလံနီၤ, ဖဲမုၢ်ဟါလီၤ 7 နၣ်ရံၣ်အဆၢကတီၢ်မ့ၢ်ဝဲလၢ ဒုၣ်ဒါသုးမီၤစိရိၤ အသုးကလၢၤတၢ်လီၢ်ကိးပူၤဟီၣ်ကဝီၤအဃိၣ်ဃၢၤသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်နီၤ, ဒုၣ်ဒါသုးမီၤစိရိၤအသုးရ့ၣ် ခမရ 591 အသုးရ့ၣ်အဃိၣ်ဃၢၤနီၤ, က့စခါတၢ်လီၢ်တတီၤန့ၣ် တၢ်ပၢၢ်ဆၢကရူၢ်ရၢသုးပာ်ဖှိၣ်သ့ၣ်လဲၤထီၣ်နုာ်ခးဝဲဒၣ်န့ၣ်လီၤနီၤ. တၢ်လဲၤနုာ်ခးဒုၣ်ဒါသုးမီၤစိရိၤန့ၣ်နီၤ သံဝဲဒၣ်ခံဂၤဒီး ပဝဲတၢ်ပၢၢ်ဆၢကရူၢ်တပၤန့ၣ် တၢ်ဘၣ်ဒိဘၣ်ထံးတအိၣ်ဝဲဘၣ် သ့ၣ်ညါဘၣ်န့ၣ်လီၤနီၤ. တၢ်ဒုးကဲထီၣ်ဝံၤအလီၢ်ခံန့ၣ် ဒုၣ်ဒါသုးမီၤစိရိၤန့ၣ် ခးတပျုၢ်တပျီၤကျိဖးဒိၣ်လၢ အၣ်ရှ့နီၤ သဝီနီၤ, လီၤတဲာ်ဘၣ်ဖဲ ရီဘၢၣ်ကျိၤအကိာ်ပူၤန့ၣ်နီၤ, ဘၣ်ဝဲဒၣ်လီၢ်ကဝီၤဖိပှၤပိာ်ခွါတဂၤ ဘၣ်ဒိဝဲအိၣ်ဝဲဒၣ်န့ၣ်လီၤနီၤ. တၢ်လဲၤနုာ်ခးဝဲတၢ်လီၢ်ဝဲန့ၣ် မ့ၢ်ဝဲဒၣ်လၢပဝဲဒၣ် KNLA သုးရ့ၣ် 27 လၢသုးက့ဃုတပၤနီၤ, ဒီးအသုးပာ်ဖှိၣ်သ့ၣ်တဖၣ်ပာ်ဖှိၣ်မၤသကိးဝဲဒၣ်လဲၤခးဝဲဒၣ်န့ၣ်လီၤ. လၢအပူၤကွံာ် လါယနူၤအါရံၤ 13 သီနာ်က့န့ၣ် ဖဲကၠီယွၤ ဒုၣ်ဒါသုးမီၤစိရိၤ အသုးရ့ၣ် 583 န့ၣ် အခီၣ်သုးရ့ၣ်နီၤ, အခီၣ်သုးရ့ၣ်သုးကလၢၤကိးပူၤန့ၣ် တၢ်လဲၤခးအီၤ ဒီး ပဝဲတၢ်ပၢၢ်ဆၢကရူၢ်တဖၣ် သုးပာ်ဖှိၣ်တဖၣ်လဲၤခးဝဲဒီး drone မ့ၣ်ပိၢ်အိၣ်ဒံးဝဲဒၣ်န့ၣ် ပာ်ဖျါဝဲဒၣ်န့ၣ်လီၤနီၤ. သုးက့ဃုလီၢ်ကဝီၤနီၤ ပှၤတဲနီၤ, တၢ်ကဘၣ်ဒုးတၢ်ခဲအံၤန့ၣ် မ့ၢ်ဝဲဒၣ်ပဝဲဒၣ် ကညီထူၣ်ဖျဲးသုးမုၢ်ဒိၣ်သုးရ့ၣ် 27 နီၤ, ဒီးအသုးပာ်ဖှိၣ်သ့ၣ်တဖၣ်ပာ်ဖှိၣ်မၤသကိးဝဲဒၣ် ဒုးဝဲဒၣ်န့ၣ်လီၤနီၤ. ဒီးတၢ်သံခံဂၤယံၤမးနီၤ ခးဒီး drone မ့ၣ်ပိၢ် လဲၤခးထီၣ်သ့စခါန့ၣ်, မ့မ့ၢ်ယကွၢ်လၢ comment ဃီန့ၣ် တၢ်ကစီၣ်န့ၣ် မ့ၢ်ဘၣ်ဃးလၢတလၢၤကီၢ်စဲၣ်ပူၤန့ၣ်ယါ, တဲဝဲမ့ၢ်တလၢၤဃီန့ၣ် အကွဲးယါမးလၢပယီၤကျိာ်နီၤ, တဲဝဲဒၣ် အခုထိ မွန်ပြည်နယ်က ရာဇာဓိရာဇ် တၢ်လၢ ရာဇာဓိရာဇ် န့ၣ် ပှၤလၢ တဲခီပညီလဲၣ် လၢ ရာဇာဓိရာဇ် န့ၣ် ပယီၤကိးဝဲလၢ ပှၤဒူပှၤဃိၤပှၤ တၢ်လဲၤပှၤဒူပှၤဃိၤပှၤလၢ ပှၤပံပှၤကၠီၣ်နီၤ ပှၤလၢ ပှၤဖျိးစိမး, ဘၣ်ဆၣ်သနာ်က့ တုၤလၢခဲအံၤန့ၣ် ဒုၣ်ဒါသုးမီၤစိရိၤအသုးကလၢၤတဖျၢၣ်မးသ့တန့ၢ်ဒံးဘၣ်နီၤ, အခုထိနီၤ မွန်ပြည်နယ်က ရာဇာဓိရာဇ် သွေးကတာ အခုထိ ဘာစခန်းတစ်ခုမှ မသိမ်းနိုင်သေးပါနီၤ, အကွဲးလၢ comment တဂၤန့ၣ် အတၢ်မ့ၢ်န့ၣ်မ့ၢ်န့ၣ် တလၢၤကီၢ်စဲၣ်ပူၤန့ၣ် စခန်းတဖျၢၣ်မးဘၣ်သ့တန့ၢ်ဘၣ်, လၢဘူးတ့ၢ်န့ၣ် ပှၤသ့ဝဲန့ၣ် သုးခိၣ်အဲၣ်စ့ဝါလဲၤခးဝဲန့ၣ် ခးမးနီၤ ခးဝဲလၢ ရဲစခန်း သ့ၣ်မတၤသ့ၣ်န့ၣ်, အန့ၣ်တမ့ၢ်လၢတလၢၤသုးမုၢ်ဒိၣ်ဝဲနီၤ မ့ၢ်ဝဲဒၣ်လၢပဝဲဒၣ် ကညီသုးမုၢ်ဒိၣ်လီၤမးနီၤ, တၢ်မၤခါန့ၣ် ဝဲဒၣ်ကညီသုးမုၢ်ဒိၣ်ညါလၢခါခါအံၤနီၤ, တၢ်မၤဝဲလၢတလၢၤကီၢ်စဲၣ်ပူၤမး တလၢၤဒီး အဝဲတဒုးတၢ်ဘၣ် ခဲပှၤမ့ၢ်ဒုးဒုးဒုးန့ၢ်ဝဲ ထံကီၢ်ဘျီဒီး ကတဲတၢ်ခါအံၤစ့ၢ်ကီးနီၤ, ပှၤဒုးထီၣ်ဒုးလၢပှၤကညီ န့ၢ်ဂ့ၤန့ၢ်ဂ့ၤတလၢၤဒီး အါ ခးတပိၢ်ဘၣ်န့ၣ် ကန့ၣ်ဒီး အဝဲအံၤမ့ၢ်ဝဲဒၣ်လၢတလၢၤကီၢ်စဲၣ်တၢ်ဒုးကစီၣ်နီၤ, ဒီးမူခိၣ်န့ၣ်သုးက့လွံၢ်တၢ်ဒုးကစီၣ်နီၤ, တၢ်ဒုးကစီၣ်န့ၣ်ထံၣ်ဘၣ်ယီၤဖဲန့ၣ်ခံဘးန့ၣ် ဒုးကွၢ်ကၠီလၢသုးက့တၢ သုးက့သၢ လၢန့ၣ်ပှၤတအိၣ်ဘၣ်မးနီၤ, အဝဲတၢ်ကစီၣ်န့ၣ်ဟးထီၣ်တခါပှၤတဲဒီးယထံၣ်ဘၣ်လၢပှၤ post လၢဘၣ် ဖဲ ပကိကီၢ်ဒိၣ်ဖဲလၢၢ်ဒိၣ်ဖဲန့ၣ် ခွ့ၣ်ခီၣ်န့ၣ် တၢ်ဒုးကစးထီၣ်က့ၤနီၤ ဝဲဒၣ်လၢကညီပၤနီၤ လၢဝဲဒၣ် KNLA တပၤနီၤ, တၢ်ကစီၣ် တၢ်ဒုးကစီၣ်န့ၣ်ကအိၣ်ဖဲန့ၣ်တခါ, ဒီး တၢ်တနံၤညါတၢ်ကစီၣ်အိၣ်ဝဲဒၣ်ပှဲၤလံနီၤ, စံးဘျုးမိၢ်သရၣ်သမါလၢကွၢ်ယတၢ်ကစီၣ်အိၣ်ဆိၣ်လီၤကီး, မၤန့ၢ်အီၤကဲပူၤဒုၣ်ပူၤဒါကိးဂၤဒဲးတက့ၢ် တၢ်ဘျုးလီၤ တၢ်ဘျုး